Diamond, nē corona ǁaeb ǃnâ, ǂhanub ta ma wiba, hui naira khoena, nē maris mâi ra sti, ǁnān un khoen da maina, hui naira khoena, Namibiab ǃnâ, ti loading zones in ge khoena ra dī nē xūna, I mean, hui ra aisa, ti mati go sakora tsanes hadi. Asa do. Sada ǂan xūn mati ǃgû garu ǃkhaisa sada ǃhūb ǃnâ. ǁNās ge mîba du ta go sa goni to a du ge. Tanguru re mîba du ta ho. Sada tinge goromu. Ai isin ho akaren tsî xūn tsîn hoan ai. Sada dī go ntunge goromi hot ma ta ge hâ. Dī go hâ i ti mai. Di ma. So, dī go xūna hâ i o. Amai. Tsî ǁîn xūna dī mao. Tsî da niko da, uga no hot ma, tsî uga hot tide o. Amai. O da ge sada tsîna nēsi, each mane mû ǂan. ǂHanub ge nē ǃkhams ne da ǃkhamsa. Di ǃkhāb a, di da anyera di. Ayo. Di da anye, tita nî mîba ǃaromas ge. Ni au di ge gevaarlike hui ka turo ge sī a besig. Tsî ta ama wa mî. Skolǀgôana da ge ra sî skol a ko. Tai khadaran we. Tai daran we ûiba. Nē ǀgôana skoli xa sinsa. Nē ai tnas ai. Sadu kai khoedu tsîn ge nēsi mû tsî nî ai skia. Ti ôaba nē go ga unani xa ka felusa kuwe of ti ôab of ti ôas di ûiba. Wa nasa ahu. Verkeerste kaise de go dulat ni yao. Di da ni ngwa. Verkeerste kaise i o. Wan ba yin ngwa kan kaise ni ko. Ti sada kai khoeda wan kwasti na ni yo. Ai kwasti an sting an sting ka ngwa. Kai ǀgui au na da ga ua au da ge nē kurib hoaba glad skoli gas na no asti na ka hima. Mister ǁnāpa i kaut mais of Mister ǁnā kusin mut ni mat ni pai o gura sinwa. Of hui nî ī ga gura sinwa. Ja. Sadu nga da ge nē karuba ra au. Anire kara xūn akase.